Iyaa, twa andere pona, ondi tji mba ri moskole, tji mba zu nokumana oskole, okutja indjo part 2. Iyaa, atu kaenda tjomitanda, atu utu okuhita mouye toho, iyaa, atu utu okunyangatara tjovandu mbu tu ha zu, tu novikariha, katu ndjanda. Tu novikariha momapako movyomise, atu ungura ozocensus, atu mana, atu i kOtjombinde, atu kamana, atu kakara noviungura imbi, oviungura vyokutjita ozoresearch yo NBC nozonganda pekepeke. Iyaa, atu i kOmongua, atu kaza kOmongua, Otjombinde, Epukiro, Otjinene, atu kapita Okondjatu, ngandu tji matu keya kOkamatapati, ngandu tji matu kakonda kOpuwo ngwi. Tu kaungura ko nao nga tu mana, handje e ungura puna omuatje omuzandu wonganda ya Marenga, oCollen Marenga, nai kanduke mekatimbu nai. Iyaa, pu twa ungura pamwe noo Naani Matundu noo Matundu Tjizoo, iyaa, oovandu mbu twa kondja pamwe moviungura vyetu mbi. Iyaa, atu ungura oviṋa mbi, atu kaenda, atu hiti movirongo, iyaa, mo 2003 poo 2 mbo e i koRundu, handje tate u notendera ku na UB Davids, u tunga, u ungura ozoplumbing mozondjuwo, okutwa mo ovitemba novinyungu novikwaye avihe mbi mo koRundu. Okutja mba kakara ngo mutu ombura aihe ombomba poo imbari mbo nao. Iyaa, nganda tate noho a kotoka kOtjomuise, ave kakondjisa ozokambani, ave ungura okambani ku na Justus Veii, omuatje womuṱena, a ungura okambani ku na Tjiripo Veii noho, omuatje womuangu we. Ave ungura okambani, ave utu okumuna ozotendera, ave tjiti. Okutja ami noho mokukara e kaya kokambani zarwe, e kaungura ingo, e kaungura tjokunana ozosite, tjina tjo project manager. Handje noho I was just like 23, 24 years old. Handje omuatje omuṱiṱi tji me ungura oviṋa avihe mbi. Iyaa, e kondjisa oviṋa avihe mbi, e mana mbi. Iyaa, e mana ozosite nḓa, e kakotoka posite ya tate mba. Atu ungura, atu mana osite ndjo, iyaa, atu ha kazuvasana pomasutasaneno mbo noviṋa avihe mbi, nganda atu karire ozolabour, atu karire ozocourt. Me kara indjo court pata me twa karira, poo twa kahita pu indjo labour. Iyaa, nganda atu resolve, nganda ave ndji sutu otjimariva, nganda ami noho ami e piti mu wo, e utu okambani yandje omuini yokutunga. Iyaa, tji mba utu okambani ndji, okutja e utu okupaha outendera mOtjomuise nokuwezisa ozondjuwo zovandu, okupaha okutungatunga nokutara kutja porumwe me munu pi okatendera. E ungura, e utu okukara nozondjuwo mozo Kleine Kuppe, e kara nondjuwo moKhomasdal poo katu tje mo Stanfas, a karukwa tji za posingira mo i koKhomasdal pocircle mbo. E kakara nondjuwo yarwe moKhomasdal kongotwe oGammams service station mbo noho, handje mbi nozondjuwo ndatu nḓe tupuka ombamba uriri. Ngunda ame ungura oviṋa mbi avihe, avi tja vrutap, avi pata. Omukaendu wondjuwo ngo Stanfas e ndji mbendoroha otjimariva mutu matji vaza ko 300 000. Mba kambura ozondjo okuya pu Pupkewitz, mba tjita vi, oviṋa avihe mbi, kape na otjiṋa tjimwe poo otjikwao tji tja kakotoka, mena rokutja mba kasewa nozondjo zo Pupkewitz, mba kakara noviṋa vyokupahewa yo balju, me sokusuta ozondjo, otjimariva tji mbi hi na tjo, otjimariva tji mba mbendorohwa. E kaenda, e kondjisa, e tja I will never give up, whatever, kutja pa hepere otjikwaye, me kaenda me pusha, me kaenda me pusha kutja e ha rara pehi poo e ha karira okunyekererwa nokutjita vi. E kondjisa outendera nao, e tjiti vi, nganda omivero avi patwa uriri, ai rire omira ndji mo utu okutanauka, tjimuna mo tja wa tuwa mo mokandorongo uriri, okandorongo ke nozomira ine, apehe pu mo ya okuyeta mo ristama momira. Ok, ami tji mba za mba e tara kutja poo nu oviṋa mbi ovikwaye mbi. Okutja handje nao e kapeya kansela Kaukuata, mba hirire poye mbo. Iyaa, ngunda mbi kapeya kansela Kaukuata mbo, okutja nganda e i postora, handje mutu mba ri no, mbi zemuna mba ri nozoranda 7 no 50, tjapai mba ṱondjara, mbi sokupaha otjiṋa kutja mbi rye. E i po Ngift mbo, e karanda omboroto, e karanda o drink pop, e randa okambuta. E randa oviṋa avihe mbyo, okuwondja, e ya po, e ya po. Ngunda hi ya pita mostora okutja e hakaene kuna omuhonge, ovahonge mbo tu kwisa mba, ya ri omuhonge Tjihuro, vatane va paka kotjimana ngombe ngo. Omuhonge ngwi, ngunda me utu okupita pombira, tje ndji muna, omuatje wandje wa tjiti mo munika ondiro. Tjomundu omuṱiṱi noho mbi hi na kutjiwa kutja hapo nu ingo murumendu ma hungire otjikwaye, ami noho ami e tema kutja nu, mo hungire otjingeraka tji mbi hi na kuzuva, mena rokutja me kaenda mo tja me munika ondiro, mo hee vi? Me munu kutja mena omundu ngu ri momauzeu pekepeke, omatokero noviṋa avihe mbi, iyaa, but tjiṋa tji me vanga kove, Mapeta, we ndja ponganda, we ndja pokereka, tu ye kupaturura embo, tu tare kutja mape kaenda pi. Iyaa, e ndji raera kutja mbwae me tjiwa kutja me munu nawa kutja ko notjimariva uriri, but we ndja pokereka, tu ye kutara kutja pe nouzeu waye poo nao. Iyaa, ami e sekama e karya okamboroto kandje, e huka okombuta, poo e hanga okasweet kandje, poo kunwa, e hiti e rara. Handje momayuva ngo, to be honest, mba ri mo chronic depression, but kutja how I overcome that, Muhona omuini ngu ma tjiwa. Mena rokutja aku ya oviṋa tjimuna kutja me rireka poo tjita oviṋa avihe mbi, vimwe vya Satan mbya kondjisa kutja rireka. Iyaa, ami e tara nai kutja ae, handje nokamundu mbi ripura kutja nu imbi oviṋa mavi hungire kutja rireka ovikwaye. Opuwo eyuva ndo e kara, e rara nga mondano Mapeta, e sekama e i pomuhonge. Omuhonge ngwi e ya, e tja haama mba, kambura Ombeibela, paturura, e paturura Ombeibela ndji. Tji mba paturura Ombeibela ndji, eye okutja, me munu ovandu vetatu okuza komunda wa iho. Ovandu mba ve ku kondjisa mba, ovandu mba mba tjita kutja ozondjira ze patwe. Hi na kutwa ko omana mokavideo, tjovandu ngu mba tenga, but handje me twa po kutja nandae omundu warwe ma kaenda indjo, kutja me hingirire ku ye, poo me hingire koza munda umwe. But handje ovandu wopopezu na ami, mba kwatwa puna tate. Iyaa, ami noho mokuhena kutjiwa nokuzuva oviṋa avihe mavi hungirwa mbi, ami noho e utu okurira. Omahoze wandje maye pupu uriri, maye pupu kutja nu omundu ngu ma tja, omundu ngu mba suvera, ngu mba yandja, ngu me tja is my God. Mena handje kape ya omundu warwe, handje mena okutamuna inde naro omundu ngwi. Iyaa, opuwo nganda e kara, e ndji raera kutja me ku hitisa ombari, okutja ofauta ondengandenga ndji mba tjita ya ri ingo kutja ii, ndji hitisa ombari. Tjomundu ngu mbi hi na kutjiwa otjiṋa from nowhere kutja hapo nandae indjo ombari tji mba zu nokuhita, mai yeta otjikwaye. Hee tjiwa oviṋa avihe mbi. Tjomundu mbi ri o desperate, ngu me paha kutja at least nandae mbi ute okuungura, mena rokutja hee vanga okukara pehi, ee vanga kutja mbi ute okuungura, nandae mbi ute okurisapota nokutjita vi. Moruveze ndo handje ngunda hi novanatje toho. Handje mutu, ii, handje tjiva va kwatwa nao, vevari va kwatwa, umwe handje wa kwatwa nao. Iyaa, but handje ku novanatje vaṱiṱi, handje u no mizeka nai mba. Ingwi wandje omutengatenga handje ongwi ngwa yandja kooihe varwe, handje ngunda hi mu tjiwa kutja ku nowandje. Iyaa, okutja e tjiti indjo fauta ndji yokuhita ombari, e hiti ombari ndji e kohwa nganda ai rire momayuva yevari, yetatu, mbi ya mbo e ku koha ombari. Iyaa, handje mbi na si toho oviṋa poo mbi ri po toho mbi mavi sokundjivatera, mbi mavi sokupaturura omivero vyandje, mbi mavi sokupaturura ozondjira zandje, kutja mena ami mbi ute okuungura, mbi ute okurivatera, kutja e hi ya kara pehi. Handje mbi nozohiira me sokusuta, mbi noviṋa avihe me sokukondjisa okuungura, munda mbi nozondjo za Pupkewitz za kurama, za kurama, za kurama, ze ndji tara momeho eyuva arihe uriri. Iyaa, opuwo nganda oviṋa avi wondja wondja kaṱiṱi, nganda avi wondja tjimuna mavi kondjo okupaturuka, kokuzeu. But e ya kukondja, e ya kuungura outendera uvari utatu nao, e tjiti vi, oviṋa avi patarukwa. Okutja me munu ngwina tja munu kutja wa utu okungamo ngamo onyomoka, handje wa kapata ozondjira rukwao. O yaruka mondomo ndji. Ouninga ndo wa Muhona handje ombura ndo ku na hi na otjikarihe, handje mba pause pokati mbo nao. Handje hi na otjikarihe. Iyaa, e kara, iyaa, okutja atu kondjisa, atu kondjisa, nganda ngo omuhonge a tja: Pae, tji mo tara oviṋa vyoye mbi ovizeu mbi, mavi hepa kutja tu konde omukoka. Ami e tja: So, nu okukonda omukoka atu tjiti vi? Atu sokupaha otjimariva, tu konde tu hite mOtjawana. Handje ngunda owami omupoṱu, oviṋa avihe mbi mavi ungurwa mbi. Atu sekama, e paha, pa ri noumariva mbu mba ri nao mo 32 day account po Nedbank mbo, imbo. Handje o bank manager wangu, omurumendu ngwa Herunga ngwi, ngu ri o manager wombaanga, e tja: Pae, ko ndji patera oka account, u ndji pe ouṋa mbu ri mokotomo, ami me sokukaponda. Opuwo a pata indjo account, e ndji pe omayovi yetano, yengapi, wetemba, a toora ingo omuhonge, e ya kutoora omuhonge, me pako wetemba tu kavire. Atu hiti omuvero, tu kahita mozonyungu, tu kakangwa, atu tjiti vi. Oviṋa avihe, oviṋa me ungura tjomundu ngu me hi na kutjiwa kutja indo zo consequences nanda zokuhita mo, poo nokuhaama mohofa yotjimbanda ovikwaye, handje oviṋa mbi hi i uriri. Me munu kutja mbi ri puna ovandu toho, mavenga, mene va wondja rukuru mbi, mwi tjotjitamba tjotukwise, oviṋa avihe mbi, okutja ovandu mbu mave sokundjipa o advice ndji ri yo toho. Ami opuwo atu hiti, atu mana, nganda atu kahitisiwa mombongo imwe, nganda oviṋa vi ungurwa, u kakurama kombanda omaendo. Oviṋa mbi me hungire kakutja oviṋa mbi, mena kutja oviṋa mbi mba ṱiza orure, mbi mba muna kutja, instead ami okuṱiza o information yandje, o mbi yetera, e yeta kouye, omundu warwe ngu ri mo geval ndji eye a tjiwa, poo omundu warwe ngu ri mondomo ndji noho eye a tjiwa kutja oviṋa mbi ovikwaye mbi me hungire mbi. Poo eye omuini, te ritja u ri motjitamba tjokuhita mozokereka otukwise, poo yokuungura oviṋa vyomiti, handje me ritjiwa kutja nangwari tji mba puratene, okuzapo oviṋa vivari vitatu me toora. Opuwo nganda atu ungura oviṋa mbi, avi kapita mbi, tu tanauka tu yaruka ko Namibia, nganda kakara nao, oviṋa avi wondjo nawa, e utu okuungura, e kapaha o licence yokurandisa ozondjuwo nozofarama, e kapaha ombapira yokuravera ozofandisa. Oviṋa avi utu okukaenda, man, handje mo munu kutja oviṋa na tji vya poka noho, o life ya tanauka, mene oviṋa vivari vitatu ungura. Iyaa, mokuhena ohange, owa ingo omukwetu ngu ndji kondjisa, eye a munu kutja eye mutu ma sokuronda ondondo yarwe noho a kapamisa oviṋa mbi, eye a ronda a i kozo Tanzania, e ke ndji ungura. Tje ndji ungura nai okutja a ungura imbi oviṋa kutja mene either ya ri po kutja me sokuṱa, poo me sokusarauta, poo me sokuremana, ya ri oviṋa vitatu mbi. Iyaa, avihe imbi vitatu mbi kape na tjimwe tji tja rora okuungura kwami. Mba hita, mba ri nozongereka ngapi, mba stamba ozohorongo, mba wisa ovihauto kovyombinde, mba tjita vi, oviṋa ovingi pekepeke vya hepera kwami. But otjikando atjihe tji me piti mongereka ndji, me piti nokuhina omerke, nomerke. Hee kana omerke imwe poo ngwa kutja mba teka okuwoko, poo mba teka okurama, poo mba kururuka, poo mba hara omerke, poo otjikwaye, kaa tji kara po. Otjikando tji me piti mo 100, like e homoka, nandae indjo scrap make onditi uriri. Iyaa, me zemburuka ombura imwe nao twa ire ko Durban kuna ingwi omuramwe wandje Justice Survey. Noho tje ri po nao indjo squad aihe ndji yoruwe ndji. Atu karanda okarori no Pajero. Okutja oPajero ya ri yomuramwe wandje. Iyaa, tji matu kotoka mondjira mOtjawana, okutja ovandu mba ri mokarori, ovahinge ave twaerere otjipaturure tjoPajero. Tji va twaerere otjipaturure tjoPajero, okutja eṱe atu karira okupaha otjipaturure, mena rokutja otjipaturure katji na ku tu muna. Okutja ovandu mbo okutja ve tji hingi o 60 kilo, tji mave karealisa kutja hapo nu ovandu ve pi tji ve na okuondja, mena rokutja owo ve nohauto fena, nu kave na okuondja otjike. Owo kave kurama, tji mave munu kutja otjipaturure tjetu tjoPajero otji na wo. Okutja ovandu mbo ave tanauka ave kotoka okuhinga okuyeta otjipaturure tji. Iyaa, ave eta otjipaturure tji, tji va eta otjipaturure tji, atu start atu kaenda. Handje noho maku ya okukatoka nao toho. Okutja twa za mOkanga, okuza mOkanga okutja matu sokuramba kutja tu kavaze omborder ya Namibia ngunda ai hi ya pata. Iyaa, matu yendere okarongo kemwe ke ri mbo kutja oSerowe poo otjikwaye, hi na kutjiwa nawa indi eṋa toho, but ke ri pokati mbo nao. Okutja ohauto ai hingwa i omukwetu omukenya nai, iyaa, ami mba haama o links voor. Tji mba haama o links voor, okutja tji mba wisa osita, nganda ai kahaka mosita yokongotwe, okutja ami mba rara, mena rokutja mba hinga ouṱuku auhe, e hinga omutenya, okutja handje mba urwa. Iyaa, okutja mokuhinga ingwi mukwetu okutja ohauto ya pamuka poo ya tjire, hi na kuzemburuka toho, mena rokutja handje mba ri mba rara. Ohauto ndjo ai pamuka, ai piti mondjira. Okutja tji ya piti mondjira, okutja mOtjawana pe kara outenda umwe mbwa peindwa oungara nouzoozu nai, okutja wa peindwa kotjikwaye. Okutja okatenda ngo ke kutona kombanda yandje mba, ake ihamisa indjo kapine ndjo komurungu ndji. Iyaa, oviṋa mbyo avi hepere, handje ouṋingandu wa Muhona otjisita tjandje tja ri tji mba rara. Tjandje tja rara, ndeeri tja mba ri mba haama okamuseka uriri, o nandje aihe ndji tona nao motjiwa ai ndji zepere mbo. But ouṋingandu wa Muhona osita handje mba rarisa, okutja okatenda ke kutona kombanda yandje mbo. Omukwetu ohauto a kondjisa, a kuramisa, atu karira ozopolise, ovikwaye, tjike, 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 nganda opuwo atu mana, ohauto atu isa popolise, noho nganda atu rondo mu ingo okarori, atu kaenda, atu yaruka koNamibia. Iyaa, okutja imwe yainḓo zongereka nao nḓu mba rora okupita mo. Iyaa, okutja mokukaondja okutja e utu okuungura imbi oviungura vyandje vyokurandisa ozondjuwo nokuungura ozofandisa. Handje mbi ungura kuna omukaendu warwe nai wa Kahorongo nai, ngu tu ungura pamwe nai. Atu ungura atu mana, iyaa. Eye opuwo noho pokati atu kakara nokuhina kuzuvasana noho, atu haṋika pokati mbo noho. Handje noho oviṋa twa kaungura ouhazendu, twa kaungura ouhazendu poyembo uriri. Iyaa, atu kaenda. Tji twa kaenda okutja e kauta, e kaya pokambani yarwe yomuyapa. Mutu ovengi vapo mave ndji tjiwa, handje twa kakara nozofandisa poo atu ungura ozofandisa mozofarama, oviloshuta, ovikwaye, ovikwaye pekepeke, ngandu tji me piti mei. Handje mo 2011, handje nao mbi nwa okunwa imbo tjina tji mo tja wa graduira okuza mo grade 12 okuyenda ko university okunwa otjikariha uriri. Mbi nwa mondondo yokombanda. Iyaa, naingo muyapa noho atu kapitasana oumune rukwao. E kaungura kuna omukaprivi warwe wa hahende nai noho, omukaprivi ngunda atu kazuvasana, atu ha kazuvasana mu imbi oviṋa vyokusutasana noho, ami oviungura vyesa, e kaa pehi. Handje mbi ungura omami omuini okupondaponda nao imba na imba na imba na imba, nganda mo 2012 mba ri koKatima, okutja iya tate yandje u ndji paha. Mutu twa ri mu July nao. Tate u ndji paha, muatje wandje mo ya ruṋe, omuatje wandje mo ya ruṋe? E tja aa, me ya, me ya, o hepa okutira, mbi nozofandisa, mbi ri moKatima. Tji mba mana moKatima, me ya. Me ya kOtjomuise opuwo, e teye kuparanisa kutja mo vanga kutja tjike.